Anăn mông anei kơ gŭ lŏm ayŏng adei ƀuôn sang khăp jing hnĭt anei kơ mei kiăng ruă ruê đĭ hăng tlei khăp pih păng kơ tlei mnuih ƀơ̆ng ala anei brei ƀuh klă leh thâo mĭn kơ tlei bhiăn. Yua anăn mei dôk anih čar arăng kơ lu tlei kơ bưp găn tlei dleh dlan leh mơ̆ng tlei rngôt hnĭng. Yua dah mơ̆ng tlei hdĭp grăp mĭt mông grăp ƀlĕ mĭt wa ah. Yua dah jing kơ mei jing sa čô mnuih arăng yap mnuih đuĕ kdăp. Yuăn pia lĕ lĕ nă. Yua anăn tlei anei pih păng yua hiăm pă kơ tlei lĕ lĕ brei anăn mĭt wa plei pla ta thâo. Mơ̆ng pă pơtŭ biă ri kơ tlei tnăp tap rngôt hnĭng. Leh arăng tŭ juă pih pet lĕ. Yua anăn anei pih păng yua mơ̆ng tlei hdĭp. Ta hdĭp pă ta nao pă dôk yua dah lăn ala. Ta arăng sua, ma pdê ta arăng mă, plei pla ta arăng krư̆. Anăn anei dôk čar arăng mơh mĭt wa ah. Ăt dôk knap mă arăng ta mă krư̆, mă arăng lăng ta sa čô mnuih ƀu dôk yua săm ta lĕ kơ dôk. Yua ta thâo leh kơ lĕ anei. Anăn ñu mĭt wa plei pla ta arăng ñu dôk hdơr mơh. Dôk ƀuh mơh. Anăn kâo brei ih dlăng rup. Pơtlôn, ih ƀuh leh. Ƀing ayŏng adei mĭt wa plei pla ta. Dôk ur krao ta čŏk hia. Anăn lĕ ƀing plei pla ta lăm thŭn 2018. Ƀing knŭk kna čar Thái ñu yua truh kuet. Ƀing mnuih ti anăn. Yua anăn yơh. Ñu mă lĕ ƀu thâo krăn. Ñu mâo yua tlei bhiăn, mă kiă kơ tlei bhiăn kơ ñu. Ñu yap pô lĕ mnuih tuai. Tui hluê ñu kiăng mă. Yua anăn anei mĭt wa ah, ră anei mĭt ta ayŏng đa wa. Đa knŏng djuai plei pla, dôk anih čar ta hiăm pă lĕ ta ƀuh, tlei mĭn anei ta ƀuh mơh. Hơget ta mĭn, arăng mă kơ ta. Arăng čăm knŏng djuai ta, arăng krư̆, nă biă ta hiăm tlei mĭn ta. Ta rngôt hă ƀuh. Yua anăn brei ih ƀuh lăng rup anei ayŏng adei. Anăn ta ƀuh lŏm ta, tlei rngôt hnĭng mơh. Ană čar kmar ta, ră anei, ƀuh mâo tlei mă săm ta kơ dôk. Yua anăn lu mnuih ƀuh mei dôk pơ Thái anei, ƀah mei dôk pơ čar Mi, mei ƀu dưi ngă săm ta kơ dôk lah. Leh dơ̆ng, mei yap nhập quốc tịch Mi, leh mei ƀu dưi ngă ôh dah mei ngă, anăn mei pơdah kơ bruă tlei khăp. Mei djru kơ prăk pô dih pô anei, tam knŭk kna Mi mă tam yơh mei, ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anăn ta tŭ pô mĭn mơh mĭt wa. Yua hơget lĕ. Pơ ta dôk păng kơ Mi, Mi anăn ñu mâo krư̆ ča. Mi kăn pơdjai ča čăt lei anăn ñu, anăn yơh. Ñu hlâo ñu ta pơdjai ih, hlâo ñu mă krư̆ ih, ñu ta ña ih hlâo mơh. Tui mei găp mei dôk pơ Thái anei ayŏng adei lăm thŭn 2018 anăn. Tui ih ƀuh rup anei lĕ hiăm pă lĕ. Yua anăn. Ñu hlâo ñu mă ñu ta ña tui kuet yơh, kơ mă pih yơh ñu lĕ. Mă hơget ñu ngă, ñu mă anăn lĕ brei tŏng prăk ƀing pul djru bruă prŏng kiă kriê lăn čar kơ ñu anei. Leh ñu yua ƀing mnuih yua anăn. Yua anăn. Leh dơ̆ng ta ƀuh lŏm ta ană ƀuôn sang ta lĕ. Đa lui amĭ, đa lui ama, đa lui ayŏng, đa lui adei yơh. Truh čar êngao lui hĕ, lui rai hĕ ƀu thâo krăn kơ bruă kđi čar ta đa. Đa ngă kđi čar pơkah phung leh đa. Đa leh ta mŭt pôl mei jih, đa ngă pôl mei ƀuh yơh. Hơdră leh ngă anăn, hơdră knŭk kna kơ đảng cộng sản, ta dôk cộng sản leh, tlei pơmĭn ta dôk cộng sản ta mơh ră anei. Dah djă bruă msĕ mơ̆n, bruă pô anei thâo mă ñu yua knŏng djuai, amĭ ama ayŏng adei ñu đu čih, ñu thâo khăp, thâo djru. Leh mnuih pơkŏn ñu ƀu djru tah, ih ƀuh yơh. Yuăn pia pơhiăp, Yuăn ñu cha truyền con nối ƀu mâo pha rê leh cộng sản đuč. Pơ ta dôk ƀu cộng sản yơh, ta dôk pơ anih, dôk kdăp čar Mi, dôk kdăp Thái Lan, dôk kdăp Campuchia, yơh cộng sản yơh, ta dôk kdăp. Săm mơh tlei pơmĭn ta msĕ cộng sản mơh, knŏng khăp mă. Tăp năng pô ƀai ta kiăng, ih ƀuh yơh. Gum gôp, djru. Leh mnuih ƀu kiăng anăn hiăm pă mnuih lui reh gơ̆ anăn yơh. Yua anăn yơh mĭt wa. Anăn kơ tlei anei kâo pơdah ruă ruê kơ tlei bhiăn hăng tlei keh găl kơ ană mnuih, kơ mnuih arăng tŭ juă. Anăn anei mnuih arăng tŭ juă hiăm pă arăng dưm ñu. Tơdah ih mnuih pô phŭn pô lăn ñu pha mơh. Pơ dah ih mnuih tuai ñu pha ră mơh. Mnuih tuai kơ tŭ yua kơ ñu. Hiăm bruă ñu ngă. Arăng tŭ jum, arăng tŭ yua kơ ñu. Pơ mnuih pô phŭn pô lăn hiăm tŭ jum kơ ñu. Anăn brei ta thâo dơ̆ng klă mĭt wa. Yua anăn kơ mei kiăng răk kơ tlei bhiăn mơ̆ng keh găl pô dôk kdăp tŭ ƀăng kơ čar arăng kiă kriê. Yua ñu anăn ñu lĕ biết quyền của bạn khi là người tị nạn ở Hoa Kỳ hoặc ở Thái Lan hoặc ở Việt Nam. Anăn ñu lĕ. Brei ta thâo, gĭt quyền ta dưi ngă. Ih tị nạn lĕ ih ƀu dưi, mtui kơ tui kơ mei mei dôk čar Thái Lan. Ta mnuih tị nạn lĕ, ih khŏm lŏ gŭ kơ čar arăng. Ih ƀu dưi tlĕ dăp, ih ƀu dưi čuh, ƀu dưi ngă brŭng čar arăng ôh. Tơdah ih ngă brŭng, ƀu djŏ knŭk kna ñu mă, ană ƀuôn sang ñu mă kơ ih. Ih ƀuh yơh. Pơ tơ ñu mă ih, ană ƀuôn sang ta mâo pă ñu đăt lĕ yơh. Ñu đăt lĕ yơh, ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang ta tlĕ asâo ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu kiăng mă tlĕ asâo. Săm tlĕ anăn nă. Kơ ană plei pla ta thâo tlĕ anei. Yua anăn. Leh dơ̆ng ñu lĕ người tị nạn, người nhập cư thường trú ở bất cứ nơi nào, hoặc Hoa Kỳ, hoặc Thái Lan, họ sống ra sao, nguyên nhân họ tị nạn là gì. Măng anăn lĕ ñu yap tị nạn kinh tế, tị nạn chính trị, tị nạn ñu yâo trộm cắp, tị nạn giết người, lu tị nạn ƀuh yơh. Yua ta mĭn lăng hiam pă lĕ, pŭ pơjing mnuih tị nạn mơh. Leh dơ̆ng tlei phi ƀơ̆ng sĭ, tị nạn mơh. Leh dơ̆ng, pŭ tlei đăo tị nạn mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anăn ta lĕ tŭm rơma pô, năm pô tị nạn anei, tị nạn ƀơ rei yua. Ñu yap tị nạn chính trị. Săm tị nạn mâo, tị nạn ƀu djŏ tui đuĕ băng kơ, ñu yâo ƀĭng phung UN, Liên Quốc anăn lĕ. Mâo ñu mâo pơdjai ană mnuih ñu. Ih hdĭp čar ƀai ih, ƀu djŏ tui ih, ih khăm, arăng khăm pia đuĕ ih pơkŏn. Lĕ ih hdĭp čar anăn, tơlơi ih hdĭp. Ih ƀu dưi ngă rơkiao, tơdah ih ngă rơkiao arăng mă ih, tơ sut. Anei ƀai arăng mâo mă ih, arăng čpia kơ ih pơnăn mơ̆n. Yua anăn ayŏng adei mĭt wa ta lĕ ñu ka ƀlăng kơ lă ƀuh pơñen añ kơ tlei anei kơ ƀuh anăn lu mnuih. Ƀuh mâo hrăm ôh, ƀuh mâo kăng lăng, ƀu djŏ ƀuh mâo hrăm, hrăm leh, săm ƀuh mâo lăng jăp ôh ayŏng adei. Yua anăn. Anăn kơ tlei anei ta ruă ruê, brei kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Leh dơ̆ng ñu lĕ thông tin này nhằm giáo dục bạn về quyền của người tị nạn. Chứ không nên xem là tư vấn pháp lý, ý định của chúng tôi là giúp mọi người được chuẩn bị và không sợ hãi. Ƀuh yơh. Anăn anei pih păng tlei phiăn arăng lĕ wăt tlei arăng ngă sat wăt kiă pơjing ih nao băng tlei ñu yơh. Mâo ih băng kơ ñu hiam pă ih huĭ mâo tlei jing dơ̆ng. Ih huĭ lĕ jing, tơdah ih jing mâo tlei ñu ƀuh leh. Anei yơh. Anăn anei jing arăng yap mnuih Liên Quốc. Người tị nạn của Liên Quốc anei yơh. Săm mơh ñu lĕ anei dơ̆ng, ih truh čar Mi leh. Hgơ̆t ih dưi ngă. Sa. Ñu yap ih nhập quốc tịch. Dua. Ih tị nạn ở Hoa Kỳ. Ñu mâo dua čar. Tị nạn gĭt quyền lợi kơ ñu. Nhập quốc tịch gĭt lợi kơ ñu. Ih ƀuh. Nhập quốc tịch lĕ ih dưi djru bruă kơ ană ƀuôn sang. Leh ih dưi mă thông tin ih arăng čăm biêng ngă sat. Ih dưi pơdah quốc hội Mi, ih dưi nao mŭt quốc hội Mi. Pơ ih sa čô mnuih ñu yâo anăn tị nạn đuč. Tị nạn Hoa Kỳ đuč, tơ kdăp čar arăng đuč, tơ phi ƀăng đuč. Ih ƀu dưi nao mŭt quốc hội ôh. Yua hgơ̆t ih jing mnuih tui mĭt wa. Yua anăn. Ƀu djŏ lĕ ih ƀu dưi ngă chính trị, dưi ih ngă chính trị, ƀu djŏ ƀu dưi ngă ôh. Săm mơh măng anăn dưi lĕ ih ñu mâo phương cách ñu dưi lĕ ih năm sử dụng arăng ôh. Leh hgơ̆t ih ƀuh arăng ngă sat ană ƀuôn sang plei pla, ih có quyền ih mă tlei thông tin anăn brei pơ anih quốc hội, ih thảo luận hăng quốc hội Mi. Leh dơ̆ng kiăng djru mơ̆ng tơña ƀuôn sang plei pla ih pô. Ih lĕ jing ñu yap lĕ người Mỹ gốc Việt, mâo tui ñu anăn. Người Mỹ mâo tui ñu anăn. Gốc Đêga. Mơ̆ng tơña, mâo tui ñu anăn. Yua anăn ai ñu ta ƀuh, tơdah ta ƀuh tlei anei pih păng bruă ta ƀuh, ñu yua Yuăn pia đấu tranh, ta mâo rŭng răng, ta mâo huĭ soh tlei phiăn rŏ. Yua anăn tlei phiăn ñu čih đu pih păng brei ta thâo. Mĭt wa. Ñu kiăng ta ƀuh kiăng ta thâo ta pơñen, kơ tlei, kơ bruă ta ngă. Pơ ƀĭng, ñu yâo. Tị nạn gĭt ñu dưi ngă, ƀĭng tị nạn lĕ ñu dưi ƀơ kdơ̆ng, dưi pơdah bruă, dưi hiăp. Ih dôk čar Mi ta mă ih dưi dôk hiu. Tổng lãnh sự anei, tổng lãnh sự dih, leh ih dưi mơĭt. Ñu yap. Ih dưi ngă, một phần tơ anăn đuč. Pơ nhập quốc tịch, nhập quốc tịch lĕ ñu dưi nao nhập nao mŭt mơ̆ng quốc hội Mi dih ñu. Jing arăng yap ñu lĕ jing mnuih Mi. Jing ană ƀuôn sang phŭn ană plei pla Mi. Pơ mnuih ƀĭng nhập quốc tịch, ƀĭng ta lĕ ƀuh mâo nhập quốc tịch ôh anăn lĕ dôk ngoài lĕ đuč, jing tị nạn đuč, tị nạn ở Hoa Kỳ đuč anăn. Ñu jing dưi, dưi bruă ñu dưi ngă lĕ. Ñu dưi tố cáo arăng anei. Dưi Phú Yên, tố cáo cộng sản anei, tố cáo pô anei, tố cáo pô dih, dăng tơ ñu pô. Ñu, anăn. Pơ ƀĭng nhập quốc tịch lĕ, ñu ƀu dưi tố cáo ôh, knŏng ñu mă tlei soh anăn ñu brei. Brei arăng sĕt đuč, tlaih čŭn đuč. Pơ ƀĭng tơ ñu, ƀĭng wa Mi dih lĕ ñu mâo nhập quốc tịch ôh, ñu dưi tố cáo. Arăng tố cáo ñu tố cáo arăng. Pă ñu tố cáo ñu plĕ mơ̆ng quốc hội mơh. Ñu brei arăng ƀing, tay sai ƀing, djă mă bruă mơh. Yua anăn mĭt wa. Yua anăn tơlơi anei mei kiăng răk lĕ hăng tơlơi phiăn. Ñu lĕ akŏ ñu anei ñu lĕ. Bi păng ñu lĕ anăn. Ý định của chúng tôi là giúp mọi người được chuẩn bị và không sợ hãi. Ta năm rung răng sam ta luật, luật tái định cư, lên nhập cư. Anăn. Kơ tơlơi phiăn anăn. Bất cứ ih dôk čar arăng. Ih mâo huĭ, yua kơ ih mâo huĭ. Ih ƀuh mâo soh, trường hợp ih soh hăng čar anăn. Ñu có quyền mă ih. Ƀu djơ̆. Knŭk kna ñu mă, ană ƀuôn sang ñu tăm ih mă ta. Yua anăn ayŏng adei. Leh dơ̆ng ñu lĕ anei. Ƀing pơmŭt, ƀing ană ƀuôn sang kơ čar Mi pơdô ñu anei. Người không phải là ñu yua công dân Hoa Kỳ, bao gồm thường trú nhân, người tị nạn là người tị nạn chính trị, thường có quyền như công dân. Ƀuh yơh. Tị nạn chính trị lĕ mâo hăng tơlơi dưi msĕ ană ƀuôn sang đuč. Ƀuh yơh. Ƀuh tơdah ih nhập cư ñu lĕ ñu jing ih dưi mă prăk djru ƀuôn sang kơ ñu pô. Ih ƀuh tui čar Mi, čar Mi lu mnuih tơpul. Nhập quốc tịch Mi, tăp năng dưi ngă police, ngă công an. Ñu ngă công an Mi mơh, Mi ñu kơ ñu đa ngă cảnh sát giao thông anei, đa công an anei, đa công an lu yơh, đa dưi mŭt quốc hội, ñu nhập quốc tịch kah dưi mŭt anei yơh. Ñu djru prăk kơ knŭk kna čar Mi. Anăn ñu lĕ anei dơ̆ng, nếu bạn tin rằng ñu yua quyền của mình bị xâm phạm, bạn nên nói chuyện với luật sư. Ih ƀuh yơh. Tơdah kơt ih mâo bruă ƀudah arăng xâm phạm ih, anei dih ih có quyền ih hiăp hŏng luật sư. Luật sư anei pơhiăp hŏng ih. Ñu pơhiăp brei hŏng pô xâm phạm ih anăn. Ih ƀuh yơh. Nếu bạn hoặc thành viên gia đình có hỗ trợ nhập cư, ñu yua hãy gọi ngay 199, ih ƀuh yơh. 911. Ñu mâo số, number anăn ƀing ñu yap anăn ƀing kiă kriê. Kơ tơpul mnuih nhập cư, ñu yua anăn mnuih anăn ñu yua anăn tị nạn. Kơ dơ̆ng. Ñu dưi mâo mrô tlâo pơ sô anăn ñu yua ƀing police. Yua anăn ta lĕ čar Mi hơgĕt lĕ. Tŭ yôm, čar Mi hơgĕt lĕ ñu thâo mâo tơlơi phiăn anei. Yua anăn kâo ƀuh anăn ñu lu, ƀu djơ̆ kâo mơ̆ng mač ayŏng adei plei pla ôh. Yua anăn wăt kâo hŏng ih tơdah ta kăm tui duah, anăn kah ih dưi bi kdơ̆ng. Ih dưi sem, anăn kah ih dưi pơhiăp, anăn kah ih dưi djru kơ ană ƀuôn sang plei pla ta pô. Tơ mei mei dôk čar Thái anăn mei mnuih tị nạn. Mnuih rơkiă pơdjiê, mnuih rơtư̆ juă, mnuih ƀu dưi ngă sam ta lĕ kơ ôh. Yua anăn pia anăn thâp kâo ƀĕ hŏng. Ƀuh yơh. Yua anăn ih ƀu dưi hiăp hiưm pă ih hiăp. Ih knŏng hiăp. Mơ̆ng ƀai ih tơbiă ih khăm hiăp mơ̆ng anăn. Ih ƀu dưi hiăp čuh čar Thái. Ih kăn dưi hiăp čuh Campuchia, ih kăn dưi hiăp čuh kơ čar Mi lei. Anăn djơ̆ tơlơi phiăn. Tơdah ih hiăp ih dôk čar arăng mơh čar Mi anei, ih ñi kơ čar Mi, ih ñi čar Thái, čiăng kăn ih jing soh. Ñăm ñu lĕ. Ih mă cơ hội ih dôk čar arăng, ih či prai čar arăng, či sua lăn čar arăng, arăng lĕ ih ƀuh yơh. Anăn ih ƀu thâo mâo cơ hội lĕ kơ arăng. Yua anăn mĭt wa, tơ ih mâo ƀuh mâo blŭng leh rup tŭm ayŏng adei plei pla ta lĕ, păt lŏn mơ̆ng rei lĕ, ih ƀuh leh. Kơ tơlơi arăng mă sah ngă sar. Leh dơ̆ng yua hŏng knŭk kna Yuăn plư mơh. Yua anăn. Anăn mơ̆ng anei kơ hŏk mơak mĭt wa, ƀuôn sang khăp ing ƀing ih krăp dlăng. Ƀing gơñu kơ ană ƀuôn sang plei pla ta, krăp nit mông. Mơ̆ng thưr đĭ, brei kơ ană ƀuôn sang thâo mưn, brei kơ mĭt wa plei pla dôk anih ta jĕ, brei thâo krăn, brei mâo pran jua thâo gôp, brei mâo pran jua thâo bi kdơ̆ng, brei mâo pran jua hur har, thâo khăp kơ ană ƀuôn sang dôk knap tap, thâo djru kơ ană plei pla ta dôk arăng mă krư̆ anei. Năm huĭ yơh. Mă prăk kăng nhập quốc tịch Mi lĕ kăng ih quyền lợi lu hloh, prŏng hloh. Pô mâo nhập quốc tịch Mi lĕ ñu dưi tố cáo cộng sản, blah cộng sản. Tăn. Yua anăn. Dah huĭ kâo lĕ ƀu djơ̆ thơ̆ anăn ih dlăng yơh. Video yơh ƀu thâo mă prăk hlâo dih, ih ƀuh. Ta anei yua kƀah mĭt wa, ană tui plei pla. Mĭt wa ta, đa dôk dih, dôk anei, ƀu thâo mâo gum gôp yua kăt, yua mơ̆ng kƀah, hăng tơlơi pơmĭn. Yua anăn, ha čô đĭč mâo, pluh čô mâo čih ti rŏng. Yua anăn. Anăn bơni bi păng, ayŏng adei khăp ing, mơ̆ng nit mông mei blŭng đĭ dơ̆ng. Ta ƀă anih lĕ ƀuh leh.